ሰኒ ምዩያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መትንሰየት ራድዮ ክርን ገቢል፣ እግል ዮም ምዕል 14 ሰብተምበር ምን ገጽ ፍጅር ዱሉይ ለሀለ አክባር ቀደም እንቀድም እግልኩም ሰልፍ ለዐባዪ አርእሱ። እት አቅሊም ጋሽ በርከ ምዴርየት ሰልዐ ለትረአ ወራር አንበጣ ባዶብ ዲብ ሐን መራቀበት አተ። ዲብ አሸራ እበ ልትሰርገል ለሀለ ወራታት ዓፍየት ፍድኢት አጀኒት ዝያድ 90 ምእታይት በጽሐ። እት መዲነት ማንሃይም ጀርመን ለነብሮ መዋጥኒን እግል ዳፍዖት ኮቪድ 19 ተበረዓት ለአተላሉ ሀለው። እት ምዴርየት ማይ ዐይኒ እዳረት እግል ዝያድ ሰለስ አምዕል ለዘልመ ዝላም ትርድት ወትሉሊት መደረት አጅሬት። እት ማሊ እንቅላብ ለወዴት ሕኩመት ዐስከርየት ዲብ ቀበት ሰነት ወሰር መትዐደዪት ሕኩመት እግል ትከውን ቀረረት። እብ ሰበብ ተዕዲን ጠቢዐታይ ጋዝ ምስል ቱርክ ዲብ ኢመፋህመት ለህሌት ዮናን ናይ ዐስከርየት መቅደረተ እግል ተአደቅብ ለለአቀድረ መፋህመት ምስል ፈረንሰ ወዴት። ዲብ አሜሪካ ጃሪ ለሀላ ነድ ድባዕ ለሞተው አንፋር ዲብ 30 ትወቀለው። ለርእስ አክባርቱ አክባር እብ ተፍሲል። አቅሊም ጋሽ በርከ ምዴርየት ሰልዐ ዲብ ደዋይሕ ጠሃራ ለትረአ ወራር አንበጣ ባዶብ እበ ገአ ጅህድ ሕበር ዲብ ሐን መራቀበት አተ። እብ አሳሰ ወኪል ኤሪና ዲብ ዮም ሐምስ ሰብተምበር እብ ሀበሮ ለተዐደ አንበጣ ዲብ 42 ሄክታር ምዱድ ክምሰል ዐለ፣ እበ ገአ ወራታት ረሾት ደወ ህዬ ዲብ ሐርስ መደረት ዐባይ እንዴ ኢሰብብ ሐን መራቀበት እግል ሊተ ክምሰል ቀድረ ተአመረ። እተ መደት ስስ አምዕል ለገአ ሽቁል፣ አንፋር ውዛረት ሐርስ፣ ስካን ወውሕዳት ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ ሽሩካም ዐለው። ለዲብ ምዴርየት ሰልዐ እዳረት ደዋዬሕ ሰልዐ ለትረአ አንበጣ ባዶብ ዲብ ሐን መራቀበት ምንመ ወዐለ፣ እብ ደረጀት ወሊድ ለበጽሐ አንበጣ ሑድ ዲብ ባካት ሸርኢት ዕዱይ ሰበት ሀለ፣ ለናይ መታበዐት መራቀበት ሽቁል እግል ተአተላሌ ክምሰለ ለረከብናህ ሐብሬ ተፍህም። እግል ራቀቦት ላምን ክፍለት ወሬሕ ኦጎስት እንዴ አንበተ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ዐድነ ለትረአ ወራር አንበጣ እበ ገአ ጅህድ ዲብ ባልዒን ዲብ ፋይሐ ሐን መራቀበት ክምሰል አተ፣ ምናተ ለብቆት አስክ እለ ሰበት ኢሸነከት ሐረስቶት አርዶም አስክ ለአቴ ግርሆም ምን ባልዒን እግል ልታብዖ ወሐብሬ ሓድረት እግል ለሀቦ ውዛረት ሐርስ ላኬት። ምን ሽብህ መዲነት ሐጋዝ 16 ኪሎ ሜትር ዲብ እንክር ግብለት ምፍጋር ጸሓይ ለህሌት አሸራ እበ ልትሰርገል ለሀለ ወራታት ዓፍየት ፍድኢት አጀኒት ዝያድ 90 ምእታይት በጽሐ። እለ ከስስ ታሪር ለሀላ ግና ታምም ጽበጡ ምን ዓሻ ምን መንሱር ዑስማን። ዲብ መዲነት ማንሃይም ጀርመን ለነብሮ መዋጥኒን እብ መትነዛም እግል ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለልትፈረጀ እማት ዲብ ዝያድ 85 ምእታይት ክም ትወቀላ ለሐበረ መስኡል ዕያደት አሸራ ሴድያይ ነርስ ኢሳያስ ደበሳይ፣ ክለን ደገጊት ናይለ እዳረት ደዋዬሕ መትነፈዐት መዓያ ለአሳሳ ነዳፈት ድዋር ሰበት ገብአያ፣ እብ ነቃስ ነዳፈት ለመጽእ ሕማማትማ ክም ነቅሰ አብርሀ። ሴድያይ ነርስ ኢሳያስ እንዴ አትላ፣ እግል ራቀቦት ሕማም ጥጋዕ ለገብእ ጅህድ ለትትሐመድ ዐቦት ክም ሰጀለ እንዴ ሐበረ፣ ለዐለ እግሎም መሕገዝ አምቡላንስ ወመብረሀት ሐል ሰበት ረክበ፣ ለሔሰ ከደማት ዲበ ለሀይቦ እተ ደረጀት ክም በጽሐው ሸርሐ። ስካን እብ ጀህቶም፣ እብ ፍንቲት ዲብ አድመኖት ዓፍየት እማት ወዓሉቅ ሽቁል ሰኒ ልትሰርገል ክም ህለ እንዴ ሐበረው፣ እብ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ለገብእ አትፋዝዖት ወመሓደራት ዲብ ወቀሎት ፈሀም ዶር ዐቢ ቀድም ክም ህለ ሐበረው። ዕያደት አሸራ ዲብ እዳረት ደዋይሕ አሸራ እግል ለህለያ ደገጊት ሻፍታኽ፣ ቀሮት፣ ነጃር፣ ሰብር በጁኽ፣ ሰቋር፣ ምብላትኹ ወዐንደላይ እተ ክምሰልሁማ፣ ገሌ ክፋል እዳረት ደዋይሕ ዐድ አረይ ወመንሱራ እግል ለመጽኦ ክድመት ተሀይብ። እት መዲነት ማንሃይም ጀርመን ለነብሮ መዋጥኒን እብ መትነዛም እግል መዳፍዐት ኮቪድ 19 ተበረዓት ማል ወደው። እብ አሳስ ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ ስካን መዲነት ማንሃይም ወድዋረ 27000 ዩሮ፣ መድረሰት ህግየ እም ጃልየት ማንሃይም 1600 ዩሮ፣ ሸባብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት መጅሙዐት ማንሃይም ህዬ 400 ዩሮ፣ እብ ዓመት 29000 ዩሮ እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 ተበረዐው። እብ ጀህት ብዕደት ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ዐለም ለነብሮ አንፋር ሸበከት ፓልቶክ EPLF ህግደፍ ቪዥን ሩም ኤሪትሪያ፣ እት ሰነት 2021 ዲብ ጃፓን እተ ገብእ ጅግረ ኦሎምፒክ ምስኩናም በህለት ፓራሎምፒክ እግል ትሻርክ ገብእ ለሀላ ጅህድ እግል ልሳንዶ መደት ሐምስ ሳምን እበ ወደዉ አትፋዝዖት 33 አልፍ ዶላር አሜሪካ ዲብ ጅግረ እግል ለሻርክ ኤሪትሪያ አትሌት ስብሐቱ ተከስቴ ክምሰል ሰለመው ተሐበረ። እት ምዴርየት ማይ ዐይኒ እዳረት ደዋይሕ ሰርዐ ዝያድ ሰለስ አምዕል ለዘልመ ዝላም ትርድት ወትሉሊት ዲብ አብያት ዘሪእ ወአንዋይ መደረት ክምሰል አጅሬት እንዴ አደገ ለበጽሐተነ ሐብሬ አከደት። ሰበብ ለዝላም ዐስሮታት ስኒን ክድመት ለህይብ ለጸንሐ ዐግም ሰበት ወድቀ ዲብ ደረጀት ሰኔት ወሊድ ባጽሕ ለዐለ 7 ሄክታር ዕፉን ወዲብ ደረጀት ሰኔት ባጽሕ ለዐለ 160 ሄክታር ጣፍ ክምሰል ደመረት፣ ክምሰልሁመ አብያት ወአጣል ወአባጌዕ መደረት ክምሰል ጀሬት ዲቡ ወኪል ኤሪና ሐበረ። ሊክን ዲ እንቱ፣ ዲ እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ገሃድ ለሳደፈት ብቆት ዝላም ውሒዝ ዲብ አብያት፣ አርድ ሐርስ ወአንዋይ ደረር ክምሰል አጅሬት ለበጽሐተነ ሐብሬ እብ ተውሳክ ተአክድ። ሓይሳም ወሓይሳት መትንሰየትነ ለእግሉ ታብዖ ለህሌኩም አክባር ዐድቱ ሐቆ ላጃን መትዐደዪት አክባር ካርጅ። ዲብ ማሊ እንቅላብ ለወደው ዐሳክር ዲብ ቀበት ሰነት ወሰር መትዐደዪት ሕኩመት እግል ልከውኖ ክምሰል ሳደቀው ወሳይል እዕላም ነሽረ። እግለ መትዐደዪት ሕኩመት ለመሬሕ ምን ድፋዕ አው ሄኒ ምን ሙጅተማዕ እግል ልግበእ ክምሰልቱ ለሐሽም ዐስከሪ ሕቡር ህለ። እት ዮም 18 ኦጎስቲ እንቅላብ ለወደ ሐሽም ማሊ ዲብ ለመጽእ ሰለስ ሰነት ዲብ ሐንቴ እዳረት ዐስከርየት እግል ትጽነሕ ክምሰልቱመ እት ሸሬሕ ጻንሕ ቱ። ምናተ ዲብ ረአስለ ሐሽም ዐስከሪ መኔዕ ለወዴት መነዘመት እቅትሳድ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ፣ ለደውለት ዲብ ሐንቴ እዳረት ሸዐብ እግል ትትዐዴ እብ ትሉሉይ ልኢከት ቀድም ክምሰል ጸንሐትመ ልትአመር። ሰነት 1960 ምን ፈረንሰ ሕርየተ ለረክበት ማሊ፣ አርበዕ ዶል እንቅላብ ክምሰል ጀራ ዲበ ዲብለ ልሸረሕ ዲብ ለሀላ ወክድ፣ እብ ሰበብ እሊ ኢመስኩበት ስያሰት ወዐስከርየት ናይለ ደውለት ዲብ ትትኬለም መጽእ ክምሰል ህሌት ለአክዶ። እብ ሹን ተዕዲን ጠቢዐታይ ጋዝ በሐር ምግባይ ምስል ቱርክ ዲብ ኢመፋህመት ለህሌት ዮናን ናይ ዐስከርየት መቅደረተ እግል ተአደቅብ ለለአቀድረ መፋህመት ምስል ፈረንሰ ክምሰል አተፈቀት ተሐበረ። እብ አሳሰ ሐብሬ ርኢስ ውዘራእ ሪካር ያኳስ፣ ዮናን ራፋል ለሰመያ 18 ጥዉራት ጣኢራት ሐርብ ለከምክመ ለትፈናተ ጽዋር እግል ትዛቤ ክምሰልቱ ተአመረ። ሀደፍ ናይለ እትፋቅየት፣ መቅደረት ዐስከርየት ናይ ዐዱ እንዴ አተረደ ምን ድወል ካርጅ እግል ልምጸእ ለቀድር በአስ እግል ጋብሆት ክምሰልቱ ርኢስ ውዘራእ ዮናን አከደ። ምናተ ለስታት እግል ቱርክ እብ ዱቅሪ ርሳለት እግል ለሓልፍ ክምሰል ቀድርመ መሐልሊን ዐስከርየት ለሀድጎ። ዲብ ግንራሪብ ምውዳቅ ጸሓይ ውላያት አሜሪካ ጃሪ ለሀላ ነድ ድባዕ ዕልብ ናይለ ሞተው አንፋር ዲብ 30 ክምሰል ወሰከ ተአመረ። ሰበብ ለነድ እስቅል ዕልቦም እብ ዋዴሕ ለኢተአመረ እብ ዐስሮታት ለልትዐለቦ ከበሮም ባዲ ክምሰል ሀለው እብ ለዕልብ ማይቲን እግል ልወስክ ክምሰል ቀድር ልትሀደግ። እበ እስቅል ዲብ ሐን መራቀበት ለኢአተ ዝያድ ምእት ብቆት ነድ እብ አላፍ ለልትዐለበ አብያት ክምሰል ነደ ሚልዮናት ሄክተራት ዲብ ጨበል ሞሻት ክምሰል በደለ ተአመረ። መትባዳል ጀው ለአትለዩ ሐፋነት ጀው ሰበብ ናይ እሊ ምን ለሐልፈ ወሬሕ ኦጎስት ለአንበተ ብቆት ነድ እግል ልግባእ ክምሰል ቀድርመ ልትጌመም። ሓይሳም ወሓይሳት መትንሰየትነ እግል ዮም ምን ገጽ ፍጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እለ ተመ፣ ምስል ለተርፈ በራምጅነ መታብዐት በኪተት ንተምኔኩም።